Keimo Mara mo ta, Mara mo chô liata hi hawhta, ama awpa hi Mara paw, Mara no ngiachhie khei ma, Mara pho mai kaw, ama palôh pho khei ma, ama ngiapachhie khei pa ma ta bu kha, ngiachhie ngâsâ ta ta, hi la liata, ama unawh a châ no, MDF no zo kha, nama vaw pachâ thei ra vaw ta, nama vaw pahno ra kha, a sa chai zy chi ti ta ei cha no kha ei. Mei phian ta ra cha ta rai, eima hre paw hawhta. Nama zo, mei phian ta ra cha ta rai, eima hre nama ta paw hawhta. Keimo zo, nama abô cha ta rai hre ngâ la hra va. Nama zo abô cha che ma ta rai hre ngâ la hra va. Ama cham va ta. Chavâta cha ta, hi liata, hmei eima tao vaw ta, hmei eima tao va hi. Khazia he, tlei ma pi ta he, nama pahno khao to ta, chao pho, Mara pho, zy dua ta, u le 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 ta. Ama hawh tlei vei, hmei eima tao vei, pho vei, mia lao khi vei ta kha, nama pahno ra ta, M la no, ngiachhie ngâsâ ta ta, vaw ri khei va, a cha, cha no khei va, ki private ta ei. Chavâta cha ta, a vaw cha thai khei ta cha, hi hawhta hmei eima tao vei hi, hmei eima tao vaw ta, eima tao ma di vei a cha khei cha, khazia he tlei pi a. Pi tu no hawh zo tlei pi a ta kha, nama vaw pahno khai ra kha ta, ei cha hawh khei ei. U thi vei la chô, hi la liata, M la liata, MDF sponsor a tao mai kaw. Malaysia liata cha seh, US cha seh, Australia cha seh. Hi evidence vaw pala va, a Facebook page liata kha ta mai la, MDF hmei nama tao na va mai kaw kha, a vaw pala va kha zangi thli la. Chavâta cha ta hi, a vaw ri va cha ta kha, nama pahno ra ta, fa kha na liata ri khei va cha. Chavâta cha ta, hi liata hmâ tha za vaw ting na ta, hmâ tha za vaw pala na ta, video tu za vaw pala kaw. Atanoh liata, MTC MDF u thi vei la a cha kaw tu no zo cha seh. Hi MTC MDF liata a hre ngâ la pa, phi sai no nama cha zo tu hmâ ta. Hmei eima tao vei hi, khazia he zo ama tlei ma ei. Hi pi tu no he zo ama tlei sa ma ei ta kha, nama pahno ra ta ri khei va cha. Nama zo du ta nama pahno ra. MTC MDF sponsor tao va no, phi a patlô va mai kaw zo ta, nama pachâ ra va. Okay. Na zie na khata, na zie na khata, a ri sing la kaw. Na cha cha na kha a hre la, na khipa ta kha kaw hre la. MTC MDF a support vei hi. A dei ma dei li ma ta kha pachâ ta. MTC MDF a support vei hi, a dei ma he se ne na tao ma. Cha a dei va an a support sa sai. Hi hi cha MTC MDF a hmei ama tao va cha. A dei va a cha sa sai na tao va cha kei cha. Khâpa va ta ma a cha. Khâpa le kei ta ma a dei va ta na. Na tao thi va. Amen le va cha pai. MTC MDF a support va a ngiapachhie va na, na tao va cha kei cha. Khâpa kei hmei ama tao va le ta phung na ta. Chavâta cha ta, atanoh liata za he kaw, video za vaw pala, hmâ tha za vaw tao kaw. A rao le kha za mei te va, a rao le kha za mei te va. A vaw pala khai kaw. Atanoh liata, la u no an ta si zo chu zo, na mani va, a vaw ting khai kaw. A vaw ting khai kaw. A vaw pala khai kaw na. A video le kha, a page le kha mei te va. A Facebook le kha mei te va. Chavâta cha ta, atanoh liata hmei nama tao va MTC MDF no. Please. Cha no kei. Atanoh pi tu cha ta rai ama hre te ta pi tu cha khâpa nama hre a phung na va nama hre va a wa. Pi tu cha ta a hre na ta va a au hre hre ma. A ta ve za la kei le ri ta ri yo. Za la kei dai ti ni ta kei cha le ri ta ri yo. Nama tao va hmei hi mei te va. Khazia he tlei vaw ta. Khazia hnei thlei vaw na ta, pi tu no hnei thlei, a thlei hmeiseih nama tah ma. Zoomer ei zo nama phia khai. Pachâ teh ve. Zoomer no khih cha, ei nama phia kha ka video vaw palâ khao. Kha liata hmâ tha vaw palâ zo khao, MDF no nama ei nama cha khao, nama phia sai no nama cha khao. Mei teh ve. Nama logo nama tah zy zo khao, a vaw la pha khao. Pachâ teh. Pharei an hi mai ko ta zu i ta, ama chuan ta ma si za au ta ku le ta zu i ta. Che vei le a liu nama thao zo. Ro ra le ta a liu nama thao zo. Sa nama pachaw nei zo. Ei nama phi nama thao zo vaw to. Pachâ teh ve. Cha pi tu cha ta. Civil cha ta rai ama hre nama tah ma. Mara pho cha ta rai ama hre nama tah ma. April thla le nama tu vala cha le kha zo. April thla le ta hmei nama tu la cha le kho, a cha le kha zo. Am hnei la na ri ta khao. Nama bi ta ma thi na ta na khu ta thi ta. Sai he la na po no cha ta ma pachaw vaw nama ta nei sa tei khao. Sai he le ta au vaw Mara pho a cha vaw nama ni nga ma ni nga le ma. Nama bi ri zo thi na sa tei ho. Pachâ teh ve. Cha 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 mai phian ta ra cha ta rai ama hre nama tah ma. Cha cha Pitu ka ko cha ta. Pitu cha ta rai ama hre. Mara zy pi ta khai khi va. Phoi si nama cha. Mara zy pi ta pachaw va. Constitution nama hni ne. Bylaw ama hni ne. Nama bylaw le ta, nama bylaw nama pho sa le ta ma. Kha ta le ta ma. Tu zo, si zo, no zo, vu zo, cha thi khai le, mi zo, cha thi khai le ta, a au ma. Cha cha bylaw nama hni va cha kha, a pi mo che ma va cha. Cha constitution nama hni va cha kha ta, a pi mo che va cha. Mara va lo pa first, nge pa chi sa ka tu cha ta ma nge chi chi. A va sa tu te la. A ri sang la khom. A va a sa chi va ta. Mara pho hi ta hmei nama tu va sing la a cha va ta. A va sa tu ta bi ri li re zo ri khom. A ri va cha kha ma cha. Hi thi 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 a vi chi e. Nama thi hmei ta ma nama pali pa chua na. Nama mei nama pa kua sa ti khom. Cha cha a cha na va ri va ta. Pa lo pa su na va cha na ri va ta. Nama mei ta va ri hi a ta kha ta nama ri o ta cha ma la. A mei ho va na zo au ta vi. Khi cho le zo au ta vi e. A mei ho va no ama au ta li ma ta. Ti mei ta si thi pi vu thi pi no thi pi ama ta va ama ku va chai nama to thi. Kha pa va ta ma Pitu no he ta kha va ta ma. Khian ta ra fi fai ta. Ei de ra la sa ta ma ra e ta ma. Kha pa va ta ma ama ra ta kha. Question tu tu ku ta va. O kha pa va ta ma. Ei de ra la sa le ta khiam va se. Ei de ra to la, Mara ra chu le ta o i ta. Cha cha ra cha. Kha pa va ta ma ei de ra la ama ra e ta kha. Nama mei ta question tu ta va. Cha cha nama mei ta question tu ta. Kha pa va ta ma ra. Kha pa va ta ma ma khi cha ma fi fai. Cha ama fi fai va ta cha ma no da si zo cha. Mara ra le ta au ta na khai thi ta nama ni. Cha va ta a ta ha khao. Video za va post khao. Ha ta za post khao. Lo ma thu le ta nama pa cho na zo. Se zo ku i ta. Cha si zo chu zo no zo ku i ta. A liu nama thao zo ka. Ama hmao khai ni ta. Cha ta va. Ama fa sai kha ma lu wo ta ta. A zu i ta ama za pa dei le khao. Nama ri na va, nama phi na va zo ko a la khai ko. Pachâ teh ve. Cha le ta MTC MDF ra sei le ta a au va, a sponsor sing la no. Lai fo fo te no po a cha va. Pachâ teh ve. Khata nama pachâ to cha hi mo la, nama za nama ze nei khata, chan he a pazao lo chu ta na pazao pa khata, na khi pa ko fe la, MTC MDF a support ve hi. A dei va a cha ma. Phei phei ama tu ma tu le, Mara cha ta nge a pachi tu ma. A support ma, Mara cha ta lo, pa lo a pi tu ma, a cha ta ka pan za pachâ ta. Cha cha na pachâ le cha ke cha na. Mei chu vaw na mei chu cha, ama phi ke cha hu la ma thlei. Mei chu vaw ta mei chu cha, a cha ui ta ama phi ke cha, a lo ma su cha hu la ma thlei. Cha hu a cha cha le pan hei ve. Cha hu a cha cha le ma pan hei ve. Mi a em e le ma pan hei ve. Ti a lai ma lai le ma pan hei ve. Ti a thu ma thu li ma pan hei ve. An ti a pho thu. Atanoh liata MTC MDF support ei chata. Mara chata khâ ma ra sie. Mara chata khâ ma a pho hai. Atanoh liata Zaoma zao cha sie. Laao zao cha sie. Cha liata khi pha khei a vei va. Am pha sei mai ko na mani kha. Mi thi ma cha bu hi ta. Ki na lai che ne ta ko bo. Na cha bu ma mi thi ta la. A cha no tu cha le kha. Pachâ te ba. MTC MDF no. Support sa no. Tlung pi pachâ te ba. Hi zao hi. Aman hei la le ta ri ta ko. Bo si la a cho na te ne ta ko. A cha ta i ho. Si la zao a cho na ta. Kha te ma ta hi, he si khe ni ta. Facebook le ta ka zim na mo e ti ka zim na. He si thai ro cha te. Na ma u thi za bi a, a su he thai ro cha te. Ki ma he si khe cha. Cha ta dai cha ta ma. Cha ho cha dam he a cha e na. Cha ho cha dam he a cha e khe te na ma u thi be la nam thi ma. Nam pan he zo a cha ma. He si. Bi na le tla ve. E na le cha khe te. Nâma pawi ta kha khazi nama ho vei. Social media liata ta kha khazi nama ho vei. Na rao chi ba tho na te lia bie na chho su. Pachâ teh. Life a rin liata ta kha Longwan hi ve. Ho ve na. A ta ka ma ta châ vei ne. Pachâ teh ho. A life a rin lia star awma aw lia mai te ba. Office ta pi na awma mai te ba. To tla na. Ta kha hmu na ta ta rei na. A rei khai châ vei. Hi ko hi, po na mu thi va si la chau liata za rei ta. Bie a chhei thai re châ vei, ama pari mu ta châ ta. Bie a chhei thai re châ vei. Kei cha, a châ a rei kho na chei, a sua ma pi. Ama khe na ma rei yo. Ama ra châ ta phu ra, a ma ti ki yo. Keima a thai châ ta Longwan pachâ, a ho ma pachâ ni. A pathai châ ta a ho ma pachâ pi. Eima ru khai, a khai mai ko bie na cho. Phone a chau, open cha. A sua ma pi, a ia ma pi. Hei a châ na ama ra châ ta discussion ama tu. Ama phi kha yo. Ama ra châ ta kha ma phu na yo. Kha ma tu chi so. Kha ve hi ta ma, ama phe na, ama thai na hi ta. Ka te ma, ama phi ki ti ro. Cha ma, ama su ka lao. Cha cha ma rai sa. Cha cha ma tu ra ma rai. Cha liata mai te ve. Pi tu no cha. Pharhei chi li tla li liata ama o pa an ta. Saka tlo ni te ni de a cha li na re ta. Pharhei ama su che ma ba. Na me the da te, te na me ku ba. The da te, te na me ni ba. Bie vaw rei hi a châ ta na. Online liata bie vaw rei hi a châ ke te na me rei yo. Amani na na evidence te te vaw pala khai thon ba ta. Pha the zo video vaw pala khai thon ba ta. Ke te bie na me rei yo, ke te na ma ra khai yo. Na ma ra kha na re cha. Khi cheu liata hau te ma aw vei. E, cha ki zo a ni hla cha. Chan hi zo ta a ni hla cha. Pho ho zo ta a ni hla cha. Ti me ni la phu ve te ta ma ku ba cha nam to. An hi tu ta pan he vi ta kho vo. A pan he so le hi zo. Pharhei an hi tu ta, a chua ta, a no zo, a si zo, a tlama tla li ma ta, a za mai hu ra ba, ama ong le zo. Na ma ne ni khei ba ta, khi chu ri a ho ma aw tla vei, e pho ho zo bo la ta, ki me ni la phu be ta maimai ta na, ama ku su ta, ma ni a nam ta ki nam pa. Ti ta nam pa chai ba cha. Khâpa vâta ma, Zaoma liata aw no, khi a se no. Laao liata aw va khi a se no khâpa vâta ma, ei de ra la se ta khi ama se. Khâpa vâta ma, na me chi khei tla vei. Na me ama chi khei tla li va ka ta la. Na me chau phone nama patu chong va ta. A châ no zo vei, a châ po zo vei, kho ti zo vei, ma châ vei. Patu ta na. La nama pi sa va ta. Ama châ chi ta. Pi tu cha hne nga na, a cha ma cha li. Pi tu hne nga na, pi tu va a cha ma cha li ma. Pi tu hne nga va a cha ka châ ra phe vei. Lu lam cha pi yo, pati lam cha pi yo. Khâpa vâta ma cha, lu zo cha pi li ta, pati zo cha pi li ta, khâpa vâta ma khi thu phai ta ma ra. Pachâ ta ve. Ta cha khoi she chu, ta cha bi he na chu. Khâpa vâta ma, Peiti liata aw va cha se, Zaoma liata aw va cha se, Laao liata aw va cha se. Khâpa vâta ma ei di rao sa ma châ ra phai. Pachâ teh. Nama phuh vâta kei châ ra phai vei. Pi tu chata rai ama hre ta va, evidence nama pala vâta pi tu chata nama hre va, a phuh vâta kei hao te ma châ ra phai vei. Cha chi ka ho vei. Khâpa vâta ma cha chi ta ma ra. Nama patu, nama pi ki, keilima ta nama patu. A hao cha ma, a ra li a châ the. CDF Mara a sponsor a tu no ma ta, a support tu ma ta. Nama patu cha. Support fa keili ta ma nama patu cha. Ka ta te ve. Cha zao du cha na ze nei ta pachâ ma vo. MTC, MDF sponsor tu no. La support va hia dai man dai li ma. Pi tu cha ti tu. Thia a palo tu ma. Thia a palo tu ma. Pachâ teh. Ama nei la nei liata. Nge. Bu nama tho, nge nama patu va. Bu mei no ha, nama patu va. Ame ama pachâ na khi chai lai te zao vot lo kei cha hi ni sa, hi pa so va sa, chi li tla li cha ta. Phen hai na va sa, so a tlai na te zao aw bi ma te ta. Nge ama zu tai na, bu tho nama patu va. Mara ra ha, na me ha cha ve Mara ha na no ta nama ni ho. Mara ra lia ki me na lai chai pi nama te nama ni ho. Ata nei lia Laao zo Peiti zo. Zaoma zo. Ama châ ra phai i ta. E an ta lu nama pi khai a to se nama patu ho. A vaw pala kho. A vaw pala khai kho video, video a vaw pala kho na, hathla a vaw ting khai kho. Pachâ teh. Salai chiu ma a rei cha khon ta ko, evidence hi vâta, vaw rei vâta ko. Nei te ve. Vo pachâ chi te, MTC MDF sponsor tu no. Te, CDF Mara zo, cho ho po sa ta, auto mo le pe te vo kha, ting kha sa za le sa te ve. CDF Mara zo, ting kha sa za le, za pachâ sa te ve. Ata nei le ri, Mara ri te ri ta, ka ve le ri te ri ta, cha nei te ma ta le, lai ri te vo ri kha le Mara ri mo ve, ri mo mo ta nama ta hia. Mara ri ri ta phu te ngi thi te ve. Pachâ te ve. Nama tu va mhe a dei ma dei le ma, Mara nge chi, Mara lo pa lo pa se hi. Mara va pa lo a pa se va pha, a pha nei na va nama nama cha hi. Mara pa lo a pa phu chai na va cha kha va ve, mi aw lai ta, a na a le va, pa lo pa phu a chi, Mara pa pa lo pa phu ta, mi thia chi hi. Ata nei le cha, Mara va pa lo pa se cha kha ma cha ta, te cha ma la. MTC MDF mhe nama tu va, a phu ku li ma ta Mara pa pa lo pa se hi, ei di ra la ra. Nama i che te ve. Ama video to zao ma, ama the to zao ma ta. Live ama ri ma ta. Sharing tu i ta, just share ama tu va tu ma ta. He che, nama chau chu. Kha na share ve, kha na tu va. Na na, nama po nama patu a ya. Nama ta hia chu. Te ma ta na, nama i che khe va khe te la Mara la. Sao cha ri percent cha, ki mi la mi a sa po ne, te nama ta hia chu. Ama pa lo cho ta, ka tu cha tu sa po sa mi a tu. Cha sharing te mi a vo tu va tu ma ta, nama po nama patu a, nama ta va thi ta ta cha, ama tu nga khu va chu ma, ama pa lo cho, ama hia ama sa ki mi la la nge. Pachâ te ve. MTC MDF sponsor tu no. Kha. Nge chi ta ta. Phi sa ya ta MTC MDF na. Bol ha ta ya ba zu te ve. Pi tun he pa nga zu te ve. Kha pa ra ba ma. Chuan ta no zo si zo mi zo. Vu zo ta nama ke va kha zu ma zo. Zu ma khi. Pei te khi. La u khi. Pha rei za kha va nama ke su va kha ya na. Am ne la na ri ta kho. Aha, hi mai khi le ta ta ba ta hi. Mai khi le nama ke kho. Ta ve le a lu nama thao, ro ra a lu nama thao. Nama pa cho nama lo ma thu ta ta. Ei nama phi va tai ta, vo pa la khai kho. Ta nama phi va khai kho, pachâ te ve, pachâ te ve. Mara pu a pha nei na pa lo pu fa MTC MDF nama cha. Mara pa lo pa sa na va pha ka na mi on hai o. Ta. U na a vo lo va. A pha nei na ta Mara ra chu le ta. A pa pai khai lai ro ta. Mara ra chu le ta. Pha sai mai ko a ni khai va no. Nama nama cha hi. Pei te zu ma. Lo o, pha sai nam ni khai hi. Nga, tau bu mai ha. Nam ni ve hi ho. Pachâ te ve, a pha nei na Mara palôh pasa a tu ve, na mai nam cha su. Khatlu cha tam nge chia chi. Khatlu cha tam palôh pu Mara pu palôh pu fu. Cha cha bau na a tai khei vo cha phom nam cha bau na a tai khei li va. No an da po khi no khi po nge a pa chi tu ve na cha ta khe ta cha. Kati nei ra ta na bau na o ve. Nam pachâ pachâ li sa ma. Pachâ chi tu. A ta nei ki mei ma ta ra, hei to ta ra she ba ta. Khatlu cha ta ma khi to ba ta, khati khatlu cha ta ma. Lu nge no le, khatlu cha ta ki ma personal le, lu nge no le, khatlu cha bi a ri lai. A ma mei phian ta Mara cha ta. An hi a so cha. Ve ra la ta. An hi a so ba phu. Hi le hi. An hi na so ta pachâ. Cha ki ma cha ta cha kha ma. A kho ta vi. Mei phe ko pachâ pa la cha. Dei phe nan ta, zei o a kle ba ta, Mara ra hi, chi kle lo ma ra sa. Chi kle lo ma ra sa. A thai na vo ta, a thai na vo, a nei ba na vo ta, a tu pa se na vo. An hi a so hi, a ra cha ta Mara so. I pa chi. Ma le ku ta lo ma pa ru, pa ri pa tu a pa chi na. Kha zei ta nge mi a chi mo he la. Kha zei ta nge na chi la. Mara, Mara hi a phe te ke ta. Mara ra la khi se ba ta. Mara ra le a no to po to o ho ve. Kha zei ta nge na chi ta ka le mi le ta e ni. He khu le ta e ni. A tu du thi cha sa, um cha sa kha zei ta nge na chi ta. A ma si pa phe no ta, a no na po. Khu cha na bau na ya ta nei le ta. A pho chu po le ta mo. A ra cha ta ra e se na ve. Mau la ha nei. Mara li lo ma ni ya ma ni hi ki cha. An hi a so cha. Na mei a se va no. Na mei Mara pho le ta. A ku phia za pa la sa va cha hi. A Mara vo phe se. Mara ra. Li lo ni ya va le hi zo ki cha. Khazie ta ngiapachi ta he khu le ta au ha. E an ta lu khazie ta baona mi a pi. Ipalaina ko cha ve. A ri khe cha Maracha ki ta ra e se fi hi. Maracha ta ra e se fi hi. Ki ma pasana li cha ta se ho vi. Mara li lo ni ma na. A nei du ke cha a ra cha ra ma ta, ki a ra cha ra ma ta. E pi a ho, a di cho ho, a mei ho a ho, a ra cha. A ra ya cha ta ipanei. Atanei MTC, MDF nô sapo ba. Khete mei te. Mei phe cha ta ra se ma. A ra cha ta ra se ma. Kha ba ki a ra cha ta. MTC, MDF ta kha ba ki a ra cha ta se. Question cha he. A nga a khei ba na vo phi. MTC, MDF phi sai nô ta. Kha ba ki ta ma Maracha ta ra se. Kha ba ki a phe na vo chi ki. Kha ba ki ma phe na chi ki. Lapi a che ta. Ti lapi pi ta. Ti pai che li ta. Mi a vo chi na chu ka ba nam ta thi. Khapa vâta. Cha cha a vo chi thi na ra ta. A hau ve me za to. A hau ve za du. A hau ve me a to. Pachâ te ve. Atanei la u, nô za ma tha vo ti kha cha ti ko na. Mei te ve. Cha ve le na a lu na ma thau. Cha ve le, ro ra le ta a lu na ma thau. Zu ma ne, pei te ne, la u. Salai chi ma cha evidence an hi to ta ria cha ti ko. Evidence an hi ba ta, a rau le kha za mei te ve. A rau te le kha mei te ma tla vo to kai ko. Ama u cha AD tu tong le, pala pala, ama u cha nam pu hi, mei phi chi te le na pu hi. Atanei ma khi le ta khi se khu li va pa ta. Ama chua ta ma no ta za ko le pa ta, fa te za a ta ko cha. Fu a vo tle the ba ba ta. Cha cha tu va pi te ta, ro ra cha, cha so ra che ma e ta. Ama no au khu ve, ama chu au khu ve. Kha bem ko chi phau. Se na ma pacho na von ta. Kha bem ko chi phau ve. Ama no, ama lu, a lu cha, cha vu le nam thau. A lu cha ro le nam thau. Pachâ te ba ta, Mara ra le ta, phe nga na ta, palôh tlana ma chi ki. Mara ra cho le ta, palôh pasana a chi ki tu ba ta, number one mi aw hai, number two MDF nô. Cha cha si se si za khei na, ku se ku za khei nu na Mara pi tu ta, na constitution padi pa ta, bai lo tu pa ta, ta ta mia si ta, ta ta mia tla va ne, khazie ta baona mia pi va na ta, online le na Mara cha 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 nama constitution liata ma, nô zy kô chi ma vaw, chu zy kô kô ma vaw, vu zy kô ni khai ma vaw tahpa ta, zu ma ta la u ta pai te khi le cham cha te. Cha cha bai lo ta au te, ngiachhi chia cha te ko. Khazia hnei ama tlai khu le ton ta ma, Mara hnei ma tlai pi. Cha cha khate baona cham tai thai yo, Mara pho. MTC, MDF a support sa mai ko, khate baona nam tai thai yo. Tama ta Salai chi ma hi ta a palôh pasa tu ta ta. A ri to pa cha. Na mai cha na ma chi zo tam ha ta. Nama mai khu pa ko ya ta na pali pa chua ta hi, va sa tu ta ri va ta hi. A va sa tu ta ri va ta hi. A palôh pasa tu ta ri va ta hi. Nama u ti si la zo a chona ta. Ta ta dai ma a cha ya ta, ta he si ke na ta khate man ta. A vori ta ko. Na rau chi ba thon ta ka na mu ba chi thon na life le on la le reason ta. Ana ta ya si ko. Nama u ti si la zo from her pa ri ta bi a chai thai ri sa bi. Bi a ro thai ri zo sa bi. Ama dei na video call ko ta ama dei mi ngala ta a chi pau hi. Ama dei na pa ri neng le fu ma chau ti. A palôh pa fe ne na phung ma na pa tu nga bi. Pachâ te ve. Chau te khazia baona ka te ma te thai Mara pho. MTC, MDF a support sa na Malaysia le au nô. US, Australia. A support sa tu nô ma, a mu ve i te ma. Nama pi sai nô ma. A ma tla ka mai te ve. Pai te e a pi nô ma tla ka mai te ve. Su a ni khai nô ma tla ka mai te ve. Chang phu khai ho. A vong phu khai ko. Tama ta hi ho ta bon ham te ma ka ve za la. Lai le ri ta ri yo. Hi cha, a me phi me ko tam pan he ho. Chi me phi tam pan he ho. Hi la ta CNDF nô tam pan he ho. A phi sin ka ba, CNDF u ti ve long i chau ri yo. Am he la na chon te evidence ni ma an hi a pu pu ye. Hi ta ma ma cha, Mara me hi ta ma na am cha. Hi ta a cha va ta ma nama, nama pu po fa ke nam cha va ta, nge le le ke ta se ba bo ka rai ke nam te te, sa na ri to e te hi. Pachâ te ve. A ta za zo, le ri te vo rian ta, pu pu ri yo. A bu ke cha kheti media le zo, ma cha yo. Kheti media le zong phu. Pachâ thei ve. Cha cha Mara pho palôh la a lao ma. Mara pho a nge ma chi ma palôh ma a lao. Nama te khosia tu la. Khapa vâta ma peite la u. Zu ma a Mara. Khapa vâta a Mara. ID. Nama ra thi te va tu te ve. Khapa vâta a Mara. Nama te nama ra thi pho ya ta vori te kho vori ve o. Khâpa vâta nama kô nama ni e te ya ta. A mei hu va nama khu li vâta. Pho ho zo te ki zo. Chan hi zo ta ani ha ki me ni hi da phu bem te nai na. Nama hei khu li na na ki me te ma ni am te va bi na am bo re pa lo wo. Nama thi pa lo mo kam wo. Salai chi ma re va vo te wa. Ama te pa lo wo. Ni ba ma pi tu ba pi te ka ta lu. Evidence am pa lo, video am pa lo ve o. Evidence am hi am pa lo ve o. Bia ma ri re cha, a mei hu va ma ta khu li va ta te ne ta. A mei hu va au va ta za mei hi. A za mei bu, za mei te ma no ta si ta nam ni va kai bu. A lu cham hu bu an hi tu ta, a lu cham hu bu. Mei thi che te au bu. Nge chi mo ta. Am pa khu pa na e ta. Khazia va la le ta khâpa hi ho mei mia pa to si ta. Mei thi che ta. Nge chi na mei thi ma lai bu. Pachâ thei ve. Ama e an ta ma lu mei hi ta, ama phi khai, a tong la di. Ama phi na va video ho vo, ma tha voting ko. Pachâ thei ve. Ti cha Mara na u po a lao ma lao ni ma. Kho me le vo cha pai vi ta sa a hei ne chu kha ba nge a vo ti ta, ama tha ka a rao le ka za mei mo vo. Hi life a river a rao le ka ta za mei mo vo. Ka ta che ki. MTC MDF a sponsor tu ma a mu vei cha ma, phi sai ma a mu vei chi. Pai te zu ma lo u no ta fa ri a pa cha kai cha MTC MDF cha. Pha thla za voting ka a rao le ka za mei te ka. Za mei za pa si lao a rao le voting ko. Video te za voting ko. Nama ni ma ni li ma, salai chi ma, evidence ni li au le za bi ri au na. Te te au le ri au na. A pan hai ka ri o, re phe ta ta ri o. Mara ra le ta dei phe na ta, dei phe na ta ta, khazia pan hai phe ta ta, Mara ra phi khi kai. Nama ei zao mai mai hawh ta. Nama ei zao nama phei na nama dikari a phei rao liata la bai. Nama dikari a phei rao liata phei. A hmu cha rao liata cha phei. A thai li ba, a mu ka ru ba, ra ko pa cha ba, dei phei a ta ka cha, ki a lu chau la la phei. Respect pi ve, nama dikari chau ba ta e, ei ba ta ba, kung thu nam ho za, care mana. Ipi mu ba, ipi mu cha, dei phei na ta ra chi ka. Dei phei na ta ra, mai ho. Dei phei na ta ta, dei ta ta. Chi ka, ka cha ba ta. Ki ma zo tlei tho ba ne, a tlei ni a hlum pi au tho. Ka zai ta na bu sa, i pa chi ba ta ta. Ta ta i pa chi ba ta. Ta ba ta Mara ra chu le ta au ba mai ko. MTC MDF support sa tu mai ko. Na support ba hi. A ku a phi, a la sa na. Phei phei li le ta ku zo a au sa na. Phei phei li le ta phei, phei pa ru na le ta. Ta ka au na. Malaysia le ta au no, MTC MDF, MTC MDF support dei a tu nei ta a pa hlum mai ko. MTC MDF support dei a tu ba le ta, a pa hlum ba mai ko. Si an ta no a ke ba le ta. A ta ka a fi ne ta ka sa te. Na ta ka a fi ra do ta, na pa lo a fi ne ta pa sa te. Na pa lo a fi ra do ta, a po zo a fi ne ta pa sa te. MDF cha ne, MTC MDF cha ne, support ne, CDF Mara zo support ne a ta mai ko. MTC MDF support dei a fi ta. Cha le cha ta. Hai zo cha li, ti zo na cha li na na ta ka kha. Sian ta no ku na le ta ma ko. Na ta ka au ru ba ta na pa lo a au. Na pa lo au ba ta na pa au ru ba ta. Cha a chi mai ko cha. Salai chi ma na pan hei di ta ko bo. Na pan hei. Mawla na, nama bai chi ta pa lu ka yo mai ka bo. Au cha ta vi na. Mai phian ta ra cha se ka la hi. Ki ta ta fi thiam na, na bo hra te, cha bo hra ya hi. I ma bo hi, im pa nei tam khi khi hi. Mara cha tam phi nam, thai nam pa lo, Mara. Ta ra yo se hi. Constitution kete mam bo, by-law kete mam to. Mara kete mam chi to. Pachâ tina a phuh thi ba cha phone cha. Bo cha ba cha phone cha. I ma cha bo cha chi ro ta. Na pachâ na ba hi, pari ko ta na cha ba cha ke cha. Mara ra si tu na cha. Ta ba ta Mawla nei. Phata ta pachâ thi. Mawla nei pachâ thi. Cha le ba cha ta. CDF Mara sponsor a cha mai ko ta. CDF Mara mai ko zo du. MTC MDF hmei a to ba hi. Pho ta ma ki mai cha to le pi, hmei phei li ta ma phi ta mo le pi ta ka. Chi a chi cha ba. Pa ka na ba na ba, pa ka na ba ka zai pen hmei ta phi hi. Hmei phei li ba to li, to ra cha be. To thi li, to li ra ta su class. Ka zai pen hmei ma phi hi. Hi MTC MDF na hmei ama to hi ta, ki mai phei ni a chei tu ba cha mo se tu ka, ma pa am dau ko no pan hei. He, cha zi cha sa, ma no hei. Ma tau ki so.